67 шықәса раԥхьа адунеи аҿы ишьақәыргылан аҭынчра, уи алыршан ажәларқәа рфырхаҵара иабзоураны. Аибашьра иалахәыз аветеранцәа рзы маи 9 иԥшьоу мшуп. Аӡәырҩы ргәабзиара уажәшьҭа ишуашәшәыроугьы, ари амш азгәамҭакәа иаҩрыжьуам. Иргәаладыршәоит сынтәатәи аныҳәа иахьымӡаз рҩызцәа. Уажәшьҭа фышықәсоуп амобилтә еимадара Аҟәафон Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рзы еиуеиԥшым акциақәа мҩаԥнагоижьҭеи. Сара иаҳа акцент ҟасҵар сҭахуп аԥсуаа абри аибашьраан ахаҵара иаадырԥшыз, ҳара ҳмилаҭ ишаныԥшыз. 19-тәи ашәышықәса азыҳәан цәгьала ҳалҵит амҳаџьырра, ахҵәара. Уи ашьҭахь, 37-тәи, 38-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иреиӷьыз аҵеицәа алыҟәшәааны идырӡуан. Убри аҟны азыҳәан акәхап 39-тәи ашықәсазын иҟаҵаз ашәҟәы аҭаҩраҿы 56 нызқь мацара ҳахьаанхаз аԥсуаа ҳадгьыл аҿы. Шаҟаҩ аибашьрахь иргаз ҳаздырӡом, аха иҭахеит ҳәа ашәҟәы иануп 5000-ҩык аԥсуаа. Ари хәыҷи дууи, хаҵеи ԥҳәыси 56 нызқь ыҟазҭгьы, 10 процентк рҟынӡа ҟалоит. Идырым асолдаҭ ибаҟаҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа ирыҭан аҳамҭақәа. Убарҭ ҳабдуцәа иаадырԥшыз ахаҵароуп, нас ҿырԥштәыс иҟалаз ҳабацәа, ҳашьцәа рзыҳәан ҳадгьыл анырыхьчоз. Зегьы ирыдысныҳәаларц сҭахуп, Аџьынџьтәылатәи еибашьра иалахәыз, абри иахьатәи ҳамш ҳзызыхьчаз, иаҳзаазгаз. Агәабзиара рымазаат. Анаҩс амобилтә еимадара Аҟәафон ахьӡала аветеранцәа рзы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Нисфа Рышԥҳа, Акоп Кошьан, Аԥсуа телехәаԥшра.